Wau okalanga ndombe? Mais surtout yango ya fresh kutu mpena, ata pa mundele ma comprendre te. Wana mpena naturel. Ngafuna kena. Wa nsengo mama veina. Allô? Mono mpe kukia rangi. Nsengo kwa veina. Alfred na Kathleen. Alfred na Kathleen. Nsengo kena vava, bakatule foto. Baba nsengo. Wambi bukiana wiya. Kina katula foto ko, video ngina vanga. Filme ye mbadi.